در رابطه با وضعیت کرونایی که هستیم و مسئولین در رابطه با این عملکرد چه نظری دارید؟ من نمره، من نظر من سب بهتره. پرچیا؟ پرچیا که نظارت نیست. ادا چابهار 17 تیر ماه 1400 که در اوج وضعیت قرمز کرونایی تا هستن، یاتگ یه سری بازار اصلی چابهار بجنه، همانطور که گندوکتان بولوار امام خمینی اصلی ترین بولوار شهر هستن که چه چهارون طرف بستگه و وسایل حمل و نقل عمومی راه مروت و میتیں. تا گوشگ که مسئولان بازار که باید تعطیل ببیتیں، یاتگی یا بررسی بکنیں و حقیقت ماجرا ادر کچا پیگیری کنیں. گمارا برو همراه بید. تعلق وضعیت شما راضیه؟ ما راضیه که بنندین داتونی بگیریم، چون سان جوک چورا و بزگ مردی مارا نیستی، داروالا مارا نیستی. اے دو چیزا ما کشتا اے کتگا. ما راضی نہ بنندے لوگا، بلے آنی دولت مارا بدنتے واللہ ما اپنا بازارا. آنی صرف گوشی ادا یکتی منی دی، اگر ما نہ دے مارا شودے گوشی. دولت مارا بدنتے. ما لوگانی کرایہ مارا بدنتے، ما ہر جا بدنتے واللہ ما نہ آئے. کرونا ساعت 8 رو تا ساعت 8. اکثر ہم شفا پہ شفا بھی لکھے. دولت ہمارے چیز ہم آسمان دے یا ادارے کارمند مثلا یا کافی جو فقط بند بھی نہیں چاہیے. یا آسمان دور پر سارے تو کا چار پانچ ماہ بند. ماہ تو کا پانچ پانچ، چار ماہ تو کا پانچ پانچ. کچھ حمایت کریں، سرکاری ادارے مالی. وضعیت کرونا انوگیں وضعیت نہ، وضعیت راضی نہیں، وضعیت خراب ہے. در رابطه با واکسن کرونا شما چه نظری هست؟ واکسن کرونا هم که کمکاری بھائی متاسفانہ بھائی. بیت بہتر ہے از نظر شما؟ ہاں، بیت بہتر، واکسن بہتر ہے. شما چہ اے وضعیت ستاد کرونا راضی اتان؟ ما راضی نہ، حقیقت ہے بس. گڑا شما دوست دارت شما جان در خطر ببیتیں بخاطر کرونایی و اے؟ نہ، جان در خطر نہیں، مارا اللہ ہستے، ما انشاءاللہ کہ امیدوار اللہ مریضی آتے کیا بس. آمین. ہمانطور کہ گندوکتان ما یاتگیں بازار و کل پاکیں دکان پچ انت و بیداشت رعایت نہ بیتیں، بدون پروتکل‌های بیداشتی انت، چہ مسئولین انتظار روتیں کہ این نظارت وتی گیشتر بکننت. اما و چہ مردم ہم انتظار روتیں پروتکل‌های بیداشتی ءَ تمام و کمال رعایت بکننت. منتوار چہ شما گندوکان پایگاه اطلاع رسانی میارجل کہ گمارا گورو ہمراہ بوتگے. اللہ یار و نگہدار ببیتیں.